Ye, sakit tuh pinan. Bisa. Itu pikiran. Kayak lebih banyak deh. Sulit tuh sini. Wah, ini nekai. Mana nah? Dah galak masih. Lebar. Ya. Gol deh, ya. Ih, itu tuh. Asa nginggawain ko lebar. Loh kan. Terus bahin tong lah persen. Mati dah. Kilo, sama pisan nih. Nih. Emang lagi anu kan si mandi tuh, Bang. Emang kadang lah. Tuh, kalau piru itan man. Ya, mau ubahnya lah, kita tuh man. Coba nih, buat sebenarnya kan ikan man. Udah. Ay, siapa kira? Gabas lah ni. Gabas. Boleh beri. Ini lo mundur juga. Lomba ini. Lomba ini. Mira, bahasa anu, Mira. Panjang tuh. Cuy, cuy. Kandang manuk. Kandang manuk. Kandang manuk. Ye. Nani ni ai? Hah? Kau nani ai? Aduh, lubang, coba agak kue kan, lubang. Lubang, lubang.